Meic guayna ta gaymei lou thuan, welcome back to this episode. Meic guayna ta thuan riu e. Asei meic guayna le twna ai mi tuang episode khou share swlou nimei thu atuang personal life journey, ai seng thau dei thaumei tuang pari, lairik laisu cham thaumei tuang pari katina meic guayna khou duinana ai share swlou nimei tuang e. Mei khou thu number one, aniu lungc thaumei aniu tuang zati tuang luk luan hei kum zauc pui ganv khou, sei hi sei kum ruina ai ti kum ringu takmei the. Pui ganv khou ringu lungc khou hei massive change hei guang thu guang e. Namei khou twbi cho tiki, tingkum 4, 5, 6, tingkum aru bangc khou lungc bammei ganv khou tei, aram ta daizaeng khou, bunok ta daizaeng khou the ai puanna lungc thaumei e. Nap tu khang makna tana, nap kouna tu bammei tei aniu lungc ariulou e. Nap kou pui ganv khou tei, ruh chauna ching thu, ruh chau ta re, mi khou tei ai ni layna, meipu thei ruh chau toulou e. Meipui thei tana, nap launa, nap pouna, meic rammei nap nai naimei ram khou tana, nap pou tamei tei layna tat kazauh toulou e. Khou rui kai khou ruh tumei, nap huay tumei, nap rau tina, khou ruina ata buay laa lana, kadum kasiap lana lou tumei, mi kummei tei aniu tuang panty khou lungc ariu lana lungc guang e. Mi kumna lairik hei cham thau pui ganv khou, arammei government school, high school, junior high school khou ai chamlou e. Atuang lower class hei, mi tang khou class 4, 5 tei Khapung Don Bosco khou pana kulou dat re, mi tang e tei class 6, 7 hei aram junior high school khou pa kulou dat the, mi tang khou 8, 9 hei Churachandpur khou keina Sielmat tuang Christian School khou tei keina kulou e, mi tang e tei 10 hei CMES Tamenglong khou gana kulou e. 11, 12 ruina Thambal Marik College Oinam khou tei kulou e, or college ruina Imphal Oriental College khou kuna. Mi kumna gay hak ramei college school khou ku guangmei thu hamh e. Atuang history hei, atuang gaymei exposure hei taanv taanc thau daumei tang khou ruina lairik pamei ni exposure hei India khou bampu international exposure pu guang damei hei ai taanv taanc thau pui tang ruina lairik ni pa gay hian e, khou ruina exposure ni pang gay hian tuang the. Mi kumna lungc thaumei ganv khou hei ryanrana lungc twmei thu taanv thiak guay thu thei ngam the. Nzaenglau taanna, lengkuan suakna, guiluai silana, RTT sw thei, ukai takna lungc e, nap lau lingna sw e, mi baanv rui zaenglau phuakna, nap lim nap nimmei tei ling kazauh toulou de, chinglau dau tatmei, lau ruaimei, khou rui thauna lau tai lau di bing nganv, chinglau taanv thiak guay thailou e, ka lau taanv ni, khou ruina maruak lau taanna maruak reina phungc zuan tatmei khou, meic ngaeng khou sei sw gaeng phungc, meic ting khou sei sw gaeng phungc pat ngamna, taloumei hei experience sw toulou e. Kana lairik laisu cham tat pui ganv khou nap tu khang mana, bu thum dau hei tian tuna, ata tianna tuna lairik cham tatmei kummei. Arin college ta khang tat pui ganv khou phurik mana mei pou tuang phurik tai, anei taimei lu khat taimei kai guangmei nai nai, anei ka, mi kamei seng dai e, kumna katuang teacher ha hungmei sw lana. College ta khang tat bammei kummei kazaeng thu mei tuang phurik hei baanv makna, mei kumna lairik cham tatmei ganv khou peina ryanra ta the. Mei nai mei ru khou tei, kaganv chana, sei form fill up khang thian kage nai the, sei hei admission khang kage nai the, twpui ganv khou thian kaganv cha ra phang ra, phang ra mak. Ti puipu ruina tiilou ngam mak twmei tuang panty khou aniu hui ta struggle twmei khou, struggle chang chip simei khou hei lungcna, lairik laisu chammei tuan guay hei guang e twmei tei, mei guayna khou, salou ni e kadai swna alau nunc taw lairik laisu cham da bammei guay khou. Mi khou tei para gaymei ni kumna laa towmei the. Gaymei khat ruina aniu tuang personal life khou ram guayna taanc thai lik chik chikloumei twmei hei, asei anywhere ram khat sw pui ganv khou, gay thu thu ai kum thai the, cement taanv ni ai taanc thai de. Gay thu taanv ruai twmei guay khou thu kum taanc ngam mak zaeng de thena, taanc thai ra ramei rammei chiang hei mak si taanc thai ra ra ngammei tuang nai the. Kaneimei khou ruina mi ryanra bam pui ganv khou tei, apu hei chairman sw khang khwan e aram khou tei, chairman sw siang liangmei khat the, kum ruh bu swloumei the kamei hei. Na mi ganv khou tei, aram khou electric tower pat reymei 1980s khou tei. Compensation guang khou ni, guang bi ganv khou tei. Lakh 4 bu, tau hei crore ru chui, twna guang bammei kum tuang tei mei ganv khou tei. Guang bi ganv khou hei, aniu hei ti, ryanrana lairik chamna ta bammei kum bi ki. Mi sian khou ti ruina katit na si ta patna. Aniu khang chacha khang sw ni e twmei hei. Apu tuang lungning khou pat mak bam khwan e. Kamei hei than tek tek na. Meic guay na khang zan phiang phiang na, kalung na khang zat lou na, lagei lalung mana, compensation ni. Kumna zat lou na lung bam khwan e. Kamei hei tower tei chairman sw bam timei thu kazan khou contract the twna lou na sw bam khwan e. Hei ganv khou tei katuang contract ram sw thu. Kakhang gang khang katap la tu ni twmei hamh mak e. Kamei rui tanloumei katuang ziangphi na ti la la twna, kamei rui kanmei tower kasiamhmei tuang, sian la patmei guay tei, taanc chapmei guay khang tei tiilou ngam tina kaniw ruina, zan phiang phiang na, kumna katuang contract ram sw hei sw bam khwan e. Kata taanc chapmei guay hei, sakhi nai bam guay khwan e. Kum tina, mi tuang electric tower khou taanna bammei Bengalimei engineer pu khat Bidut twna kawmei pu ruina sa bam khwan e twna sa e. Chairman sahab, nang kai lun hei zauc thu, kai di sina bammei tingzauh ngam bam hia. Nang na nunc latrik cham khang hei di ryanrana bam hia. Nang khang ni katina thu lana kasiamh ni ding cho. Nang sei taanmei taanv thu, tingkauh thu rui taanv tuang dui. Mi kandih khou taanmei thiang hamh mak, taanv nimei thiang hamh mak e twna sa bam khwan e. Kamei cho tiki, aniu ni ryanra the. Kamei mi kumna swlou the makmei thu, kum bam khwan sini. In the long run, kailung khou lagei lalung makmei, chwncham latchapmei naimei twmei hei corruption makmei twn ta. Nai e kumlana thay mak kaniw chaeng tang mak sini, aniu ni, asei hei sandui khou, meic rammei kumna cha, how tu how zangna, sw makmei twn tei, donor guay rui ni lung gaylouna taanc kaina bammei kasiak hei. Puipu ruina exemplary swna lungloumei tuang kathay twmei guayna khou sakhi sw nimei tuang puat khat e. Kaneimei khou, mi kumna ryanrana lung bammei ganv khou tei, pui hei le thay mak khe kamei hei. Meic chaeng ni lat sa thay mak ge kamei hei. Kumna kalungning hei ni, meic rammei kumna phatmei thu hamh mak ge. Kumna ki kakhou gay liangmei quality khat naimei hei. Ravguangc khou ram guay na nai, kumna kakhou kalum rap mei tei lat tow puni twmei ram lum ti tu kakhou sing, singmei naina kalum tu. Karam kalum hei, charynmei ram kalum de, lat tuan chaeng kalum, kalan kalum, ching bang chip chung thang, thauna kalum rap na de. Mi kumna kalummei la khou tu, pui tuang thei, charynmei ram kalum, kalum chuimei de. Mi hei aniu thiam khou rui thauna. Kamei rui kalum bammei tei kumna, lat towna bammei puat kha. Mi kanei ha, ryanrana lung bam bi ganv khou, gaymei para, swna lat towmei puat, puipu khou rui lat towmei tini mei guayna khou ai kum sakhi sw ni tu. Mi kumna guang bi ganv khou ta, latrik sw hei chamluaina ai graduate hei luai the, luai bi ganv khou tei. Kailungmei rui ni mpeyna neihlanna swlou ding e, meic rammei chaeng tuang hamhmei, meic rammei le sai ti sw bam khang ni, lam si bi ta ni tiki. Guay dawlouna, kailungmei ruina first class graduate khou tei guanglou e twna. Appreciate swna, taanc chuina, kailungmei guay ni encourage swlou ding e. Kumloupui tang hei, ai master, PhD kamei thu, chap chana luaisinna thu sam ni tuang e, kum khwan sini. Kaikhunmei pu ruina sa the, pi pu rui sa the, arai rui mak kalouna mi tu mi khou rui nganv the graduate khou. Mi tang tu sa cha khang sw thu twn sa bi ganv khou tei. Mpeyna ai master cham da khang kachaeng phu e. Aram, arana ram phu khou. Mi ganv khou tei kamei zu rui bam khwan e, na zu tuang project hei nu ti tu sw la twna. Mei sia ti guang e ti tu, ai master le PhD hei cham nu khang twna khou tu karam e. Project kasiak kasiam the, sandui ni kasiak guang bei tuang ram tuang siak thu kumna nai bam khwan e, kumna ki, kadaw cham mi ganv siak nai pi zaeng khou ruina. Mei sian tei kaikhun khou lat tow mana, latrik tei ai cham tow mak khe. Kumna ki, Ravguangc tuang plan gay ranmei kha nai bam khwan the. Daw chamei lat tow dana Cambodia khou, foreign khou ruina master hei ai kumna chamluai dat the. Na mathang mathang sw kei bagan khou international exposure azu nai the, Canada khou 6 months leadership diploma chamlou ta. Tau hei Japan khou exposure taloumei, China khou swloumei, South Korea khou ruina baibaimei, Europe khou kumna tat guang damei guay, more than 15 countries talana exposure nai guang damei guay hei zauc tiki. Mi ganv khou ryanrana karamloumei tuang thay tei. Ganv siak thu kumna mathang mathang lat tow dana kumna taanv guang e twmei tei. Tau cham thau damei alau nunc guay khou ni kum salou ni e. Kumna na first reflection thu na guay alau nunc guay le rui le sw cham da bammei guay. Nangniw ruina tau hei pipu hei nangniw pang khou ni ai kumna. Ryanra maimei pipu ni nai bam guay khang e. Negative swmei bia thu. Apui apu nangniw aniu ta makuat ngammei tei tabui khang pualou tuang twmei biat thu tei nangniw lungning hei sw mak laki. Given situation khou tei what best you can do. Nang rui gay liangmei thiak khou tabui karam nuh bo twmei tei karam rap tiu kummei tei tha. Ryanra lou bui guay tei thuan dau tei nang khang ningting di the. Ryanra gaymei nunc guay ningting hian puni. Mei tuang experience phangmei guay ka tei kheng thaymei nai puni. Gaymei azuh ariu puni. Nangniw ryanra guangmei tuang positive san kakhat ni tu thei. Mei tuang gaymei tei thuan dau nangniw taanv ta pui ganv khou nang khang lan di thimei ta. Twmei hei na guay khou ai encourage lou ni tuang e. Kamei ki negative swna tat kani tu thei nang ram nang khang ram ma di the. Kamei ki mi khou tei rui na nang ram thay pat la da. Nang success sw dat pui ganv khou tu lan daimei di the nang ryanra na ariu guang kamei guay ta. Mi hei atuang personal experience the. Tau hei, tau sa kumna mei cheng thay mak sini ai taanv guay ni thay ra ngam de. Music ni, tonic sol-fa hei, hei chihna hei de ai. Zaenglau ni, chinglau taanv ni, siak taanv ni, kai swmei taanv ni, furniture tuang ni, mei rammei kum hei mak sini taanv nu ra ra tut tut di. Aniu ching khou naimei taanv guay. Hei guay hei ningting lan rap di the twmei ta. Ryanra guangmei tuang gaymei, gaengmei hei dai thau dat pui ganv khou. Taanv swna taanv thau dat pui ganv khou. Gaymei azuh ariu e twmei tei alau nunc guay khou ai challenge lou ni tuang the. Kaneimei khou puipu swna bammei nunc, leader swna bammei nunc, nam nam khou, nam pou, nam pei sw bammei guay khou ni ai. Katit datmei tuang pari khou rui, atuang ruanri khou rui sa lou nimei hei. Kaganv khou tei ryanra bam khwan sini. Nangniw nam tuang leader swna bam pui ganv khou, za tuang leader swna bam pui ganv khou. How tu, how zangmei rui na tu lasting peace solution mai. Suaihiam ni mai, twmei hei. Kumei ki nang lungchang phungloumei, latchang saloumei, taanchang taloumei, how tu how zang makmei tun tei. Ravguangc suaihiam nai di twmei ta. Mei guayna khou ai sakhi kumna tiilou ni tuang e. Kumna rav kalummei, rav kalum chuimei. Lwm si sing singna kalummei khou tini, Ravguangc suaihiam nai e twmei hei ni. Tau phungna bammei puipu nunc, nam pou, nam pei sw bammei nunc, za tuang leader sw bammei nunc, social tuang ramei tei political leader sw bammei kapwm khou hei. How tu how zangmei hei rui. Ram khat sini gaymei khou zaylou mak ge twmei hei kazaeng thumei hei Ravguangc tuang system pha mak tina de twmei tei. Katit namei, kaikhun tuang atuang life experience khou rui mei guayna khou ai kumna challenge lou ni pui tuang the. Mi luan khou pheng la twna, guang damei duan guay khou tei, aniu positive swna. Aniu tuang panty hei, perfect kha mak e, mung khwan sini. Mei perfect kha makmei tei ganv khat, ganv khat la twna. Positive tun tei build sw dat, sw datna panty hei lung khang kage nai. Twna aniu hei, ganv khat tuang gaymei tun tei gay e twna. Sa khang tu kung e hei ni tuang society khou. Gay makmei khat ta tei 99.9% gay bam sini, 0.1% gay makmei tun tei sw kasi khang swmei tuang. Peyna nai hei tei ni aniu ganv kai khang kage nai. Kumna aniu ti hei thau rei khou. Helou ai mei chabuan dei, hei kumhmei dei, kumhmei dei twna aniu panty khou ariumei azuh ni nai kamen. Lungc guangmei duan ruanri khou hei. Peyna mei zakmei ariu azuh ariu the. Thaymeimei nunc, ngammeimei nunc. Rina aniu ta treat sw guang kamei. Azuh ni ariu guang e. Mi guay khou ta rina aniu. Takumhmei thei resilience. Dingtu ngamna, mei khou ta rina takumna aniu hei. Aniu tuang panty hei overcome swna future kasiap khang cho twna samei ni. Tau guang damei na nunc guay, alau nunc guay khou ai kumna challenge lou ni tuang the. Kum tina mei bangmei nunc guay rina, what other people talk about you is none of your business. Meic rammei rui na nang lam khou ra bammei guay tei thu nang tuang business ami. Tiki nang tuang business thu nang rui na mi sw tei gay pung e twna, sana bammei, tana bammei ta lwmna, tan cheina tan thu khumei tei. Mei tuang intention tei clear sw e tw thei, nang tuang neih khat, nang mistake sw bam si. Don't repeat the same mistake. Let the mistake happen, but don't do the same mistake. Don't repeat the same mistake. Kumna aniu panty khou hei. Kalai dat, gay dat, gay dat na lungc guang e tw thei. Aniu personal swna, aniu panty khang ni, kaikhut khang ni, jati khang ni, aniu hei gaymei mansei khat chan lung puni twmei tei. Duina na meic guayna khou challenge lou tuang the, sa manmei, sa tuanmei, nang tak makmei nai the, meic guayna ning suk suilou pu kum. Gaymei katina nai the, meic guayna khang suaihiam sw kum tu tuang ku the.